گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل ءَ چین ءِ دارالحکومت بیجنگ ءَ پیکنگ یونیورسٹی ءِ تر ءُ تاب کتگ۔ اے موہ ءَ آئی ءَ گوشتگ، یونیورسٹیز قوم ءِ تقدیر بدل کنگ ءَ کلیدی کرد ادا کنگ ءَ اَنت۔ آئی ءَ گوشتگ، اعلیٰ تعلیمی ادارہ ایوک ءَ وانگ ءُ زانگ فراہم کنگ ءِ مراکز نہ اَنت، بلکیں تحقیق، تخلیق ءُ جدت ءِ انکیوبیٹر اَنت۔ گورنر ءَ گوشتگ، پیکنگ یونیورسٹی ءِ تر ءُ تاب ءَ پد یقین بوتگ کہ ریسرچ ءِ سرا مبنی علم ءِ ہچ سرحد نیست۔ بنجاہی ہزانگ ءِ وزیر سینیٹر محمد اورنگزیب ءَ گوشتگ، پاکستان ءِ معاشی بحالی ءَ ہمک پڑ ءَ کرد ادا کنگ کپی۔ ما ایوک ءَ رسمی پڑ ءُ تنخواہ دار طبقہ ءِ سرا بوجھ دات نہ کنیں۔ حکومت یک جامع حکمت عملی ءِ تہا ٹیکس نیٹ ءَ وسعت دیگ، زیادہ ٹیکس شدہ طبقات ءِ سرا انحصار کم کنگ ءُ غیر دستاویزی معیشت ءَ رسمی دائرہ ءَ آرگ ءِ واستہ گامگیج زیرگ ءَ اِنت۔ کراچی ءَ عید ءِ درگت ءَ وی جی مل اینڈ فارم ءِ نیمگ ءَ چہ کالا پل ءَ نیوزی سوسائٹی ءِ منڈی ءَ قربانی دلوت آرگ بیتگ ءُ اشانی تہا ہما گوک ہوار ءَ کہ آہانی قد مزن اِنت، بلے نہاد باز مناسب ءَ۔ خضدار ءَ عید ءِ نزیک بوگ ءَ گوں دلوتانی منڈی لگتگ۔ مزنیں کساس ءَ قربانی دلوت منڈی ءَ آرگ بیتگ اَنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت، سنت ابراہیمی ءِ سرا مئے دل لوٹی کہ عمل بہ کنیں، بلے گران نہادی ءِ سبب ءَ ما قربانی ءِ جانور زرت نہ کنیں۔ بولان میڈیکل کالج ءُ سول اسپتال ءِ فیمیل پوسٹ گریجویٹ ڈاکٹراں ہنگامی پریس کانفرنس ءَ تران کنان ءَ گوشتگ، ما بلوچستان ءِ اسپتالاں شپ ءُ روچ نادراہانی ہزمت کنگ ءَ ایں، بلے بژن گپے کہ سرکار مئے گوما ماتوئی سلوک کنگ ءَ ایں۔ ما باز رند ءَ گوں سرکار ءَ اپیل کتگ، مارا ہاسٹل نندگ ءِ واستہ محفوظ رہائش دیگ بہ بیت، بلے ایشی ءَ ابید ہلاف ورزی کنگ بیگ ءَ اِنت۔ اوسم محمد ءَ محکمہ ایریگیشن ءِ ردیں ڈیزائننگ، ردیں پالیسی ءِ سبب ءَ نوک جوڑ بوتگیں انفراسٹرکچر پروشگ بیگ ءَ اِنت۔ چریشی ءِ سبب ءَ محکمہ ءَ کروڑاں کلدار ءِ تاوان بوگ ءِ ہمراہی ءَ آپ ءِ تنگی ہم گیش بیتگ۔ دومی نیمگ ءَ زمیندارانی کشار ءُ دلوت ءَ ہم تاوان رسگ ءَ اِنت۔ نوابشاہ ءَ گرمی ءِ زور گیش بوگ ءَ گوں سارتی چیزانی کارمرز گیش بوتگ۔ مہلوک گرمی ءِ زور کم کنگ ءِ واستہ فالسہ ءِ شربت کارمرز کنگ ءَ گیش دزگٹ اِنت۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت، نوابشاہ ہما دمگ اِنت کہ سندھ ءِ گرمتریں دمگاں ہوار اِنت۔ شہداد کوٹ ءَ سال 2007، سال 2010، سال 2020 ءِ ہار ءَ مہلوک ہترہانی دیمپان کتگ۔ کسانیں ءُ مزنیں نہرانی بلے صفائی نہ بیگ ءِ سبب ءَ ہار ءِ ہترہ ہم گیش ودی بوتگ۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت، بلے صفائی ءِ واستہ کروڑاں کلدار کئیت، بلے درست ور چر کنگ باں۔ اگاں بلے صفائی نہ بیت، گڑا اے سال ءَ بشی ہور ءَ پد ہار ءِ ہترہ گیش ودی بیت کنت۔ فیصل آباد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ءَ علاج ءِ آسراتی نہ بیگ ءِ سبب ءَ نادراہ جیڑہانی آماچ اَنت۔ اسپتال ءِ اے سی بند اَنت۔ نادراہ ترندیں گرم ءَ اوپار کت نہ کنگ ءَ اَنت۔ نادراہانی گوشگ اِنت، یکے گرمیں موسم، دومی اسپتال ءَ ہچ وڑیں آسراتی نیست۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان ءَ گوشتگ، ججز ءَ حلف زرتگ، نوں انصاف نظر آہگ لوٹیت۔ نواز شریف ءَ اولی کیس ءَ 70 روچ ءَ ضمانت رستگ۔ بانی پی ٹی آئی 5 جون ءَ کیس ءِ سماعت ءِ واستہ مقرر بوتگ۔ مارا توقع اِنت کہ مئے کیس اشکنگ باں، گہتریں وڑ ءَ جواب رسیت۔ سروزیر کے پی کے علی امین گنڈا پور ءَ گوشتگ کہ ما 26می آئینی ترمیم ءِ ہلاف ایں، ما عدلیہ ءِ ہم کوپگ ایں۔ مئے گوما انصاف کنگ بہ بیت۔ مارا 5 تاریخ ءِ واستہ پیشی رستگ۔ اے مردم پاکستان ءِ آئین ءُ قانون ءَ گوں مسکرائی کنگ ءَ اَنت۔ ما بانی پی ٹی آئی ءِ ہم کوپگ ایں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری ءَ پشاور ءَ احتجاج کنوکیں جیالے ءِ سرا تشدد ءِ ہلاپ مذمت کنان ءَ گوشتگ، نوں صوبہ بچاؤ تحریک ءِ دائرہ کار ءَ ما خیبر پختونخوا داں سر کنیں۔ پی ٹی آئی ءِ گنڈا سرکار اے تحریک ءَ داشت نہ کناں۔ تحریک انصاف ءِ راہشون اسد قیصر ءَ گوشتہ، پیپلز پارٹی ءَ بدمعاشی کتہ، سندھ ءَ ہچ وڑیں زہرشانی ریکارڈ کنگ نہ بیت۔ پشاور ءَ میڈیا ءَ گوں گپ کنان ءَ اسد قیصر ءَ گوشتہ، صوبہ ءِ تہا زہرشانی ءِ سرا ہچ وڑیں پابندی نیست۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر ءَ تہران ءَ ایران ءِ جنرل اسٹاف ہیڈ کوارٹر ءِ تر ءُ تاب کتگ۔ فیلڈ مارشل ءَ ایشی ءِ آمد ءِ سرا ایرانی مسلح افواج ءِ چاک ءُ چوبند دست ءَ گارڈ آف آنر پیش کتگ۔ آئی ایس پی آر ءِ ردا فیلڈ مارشل عاصم منیر ءَ اے موہ ءَ ایران ءِ چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل محمد بغیری ءَ چہ گند ءُ نند کتہ۔ پاکستان ءَ بھارتی مزن وزیر ءِ گجرات ءَ داتگیں انوگیں بیان ءِ ترندیں نوٹس زرتگ۔ گوشتگ، یک ایٹمی ملک ءِ مزن وزیر ءَ چہ اے وڑیں بیان ءِ توقع نہ بوتہ۔ بھارتی مزن وزیر ءِ نیمگ ءَ چہ اے موہ ءَ تشدد ءِ سرا نفرت انگیز بیان نہ ایوک ءَ وتی مواد، بلکیں ایشی ءِ سبب ءَ تشویشناکیں، اے خطہ ءَ اولی ءَ چہ عدم استحکام ءِ جاورحالے ءُ یک دگہ ہترناکیں مثالے۔ لاڑکانہ ء ترندیں گرم ء لین ء بیجاریں لوڈ شیڈنگ ء ہلاپ شاریاں زہرشانی درشان کتگ۔ شاری ء سیپکو انتظامیہ ء ہلاپ ترندیں نعرہ ء گام جتگ۔ اے موہ ء زہرشانی کنوک ء گوشتہ، تیوگیں لاڑکانہ ء روچ ء وہد ء درجہ حرارت 45 بگر داں 50 ڈگری سینٹی گریڈ داں سر بوتہ۔ جبکہ شہر ء جتا جتائیں دمگاں 16 بگر داں 22 کلاکانی لین ء لوڈ شیڈنگ برجاہ انت۔ مستونگ ء سلاہ بندیں مردمانی تیرگواری ء یک مردمے بیران بیتگ ء آئی ء لاش شہید نواب غوث بخش رئیسانی ہسپتال ء سر کنگ بیتگ۔ دومی نیمگ ء تحصیل کھڈکوچہ ء لیویز چیک پوسٹ ء سرا راکٹ ء ارش ہم کنگ بوتگ۔ مزن وزیر شہباز شریف آذربائیجان ء شہر لاچین ء سر بیتگ۔ مزن وزیر لاچین ء سے فریقی دیوان ء بہر زوری۔ لاچین ء ایئرپورٹ ء آذربائیجان ء پاکستانی سفیر قاسم محی الدین ء مزن وزیر ء آئی ء ڈل وش اتک کتگ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری ء گوشتگ، پولیو ء ہلاپ جنگ نوں ہلاس نہ بوتگ، ہما وہد ء داں چین ء نہ نندیں، داں وہدی پولیو ء سرجمیں ہلاسی مہ بیت۔ مزن وزیر شہباز شریف ء گوشتگ، چکانی باندات ء محفوظ جوڑ کنوکیں پولیو ٹیم ء سرا ارش ناقابل برداشت انت۔ بلوچستان ء ریگستانی دمگاں راہ گار کنوکیں دو مردمانی لاش دست کپتگ۔ بنشن ء ردا نوشکی دمگ ڈاک ء چہ اے مردمانی لاش دست کپتگ۔ بیران بوتگیں مردمانی سیادی کوئٹہ ء ہزارہ کمیونٹی ء چہ انت۔ ضلع انتظامیہ نوشکی ء ردا لاشانی پجار صفی ولد غلام علی، سلطان ولد غلام علی، ساکن ہزارہ ٹاؤن، بروری روڈ، کوئٹہ نام ء چہ بیتگ۔ بلوچستان نیشنل پارٹی قائم مقام صدر ایڈووکیٹ ساجد ترین ء گوشتگ، بی این پی ء مدام بلوچانی واستہ قربانی داتگ۔ بی وائی سی ء کارکنانی دزگیری ء ہلاپ بی این پی ء زہرشانی کتگ ء نندانک جتگ۔ بلوچستان ء مستریں جیڑہ بیگواہیں مردمانی جیڑہ انت۔ اے جیڑہ انگت ء گیشگیوار کنگ نہ بیتگ۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی ء گوشتگ، بلوچستان سرکار ء فورسز ہواری ء ناشرکاری ء ہلاپ گامگیج زیرگ ء انت۔ خیبر پختونخوا ء کرپشن گیش بوتگ، ریاست مدینہ ء گپ کنوک وت کرپشن ء ہوار انت۔ حکومت بلوچستان ء یوم تکبیر ء درگت ء تیوگی صوبہ ء عام موکل ء جار جتگ۔ محکمہ ایس اینڈ جی اے ڈی ء نیمگ ء چہ شنگ کتگیں جارانک ء ردا 28 مئی ء درستیں سرکاری ء نجی دپتر بند باں۔ ہمے وڑا بنجاہی حکومت ء گوستگیں سال 28 مئی ء موکل ء لڑا ہوار کتگ، یوم تکبیر ء درگت ء تیوگیں ملک ء موکل بیت۔ نوشکی ء دمگ کلی محمد حسنی ء تیرگواری ء چہ ٹپی پولیس اہلکار بیران بیتگ۔ پولیس ء ردا ٹپی پولیس اہلکار پولیو ٹیم ء سیکیورٹی ء سرا مامور بیتگ۔ تیرگواری ء ویلا دو پولیس اہلکار ٹپی بیتگ۔ سروزیر بلوچستان میر سرفراز بگٹی ءَ چہ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ءِ صدر ءُ یونائیٹڈ بزنس گروپ ءِ پیٹرن ان چیف ءِ ہوار ایدگہ عہدیداراں گند ءُ نند کتگ۔ سروزیر ءَ پاکستانی بزنس کمیونٹی ءِ بلوچستان آمد ءِ سرا اشاں وش اتک کتگ۔ گوشتگ سروزیر بلوچستان ءَ کہ صوبائی حکومت سرمایہ کاراں بلوچستان ءَ سرمایہ کاری واستہ سازگار ماحول بدات۔ ہزانگ ءِ وزیر میر شعیب نوشیروانی ءِ چیردستی ءَ مالی سال 2025-26 ءِ تیاریانی درگت ءَ ہاسیں دیوان برجم دارگ بیتگ۔ دیوان ءَ آیوکیں مالی سال ءِ بجٹ، وسائل ءِ موثر کارمرز، مالی حکمت عملی ءِ سرا تفصیلی غور کنگ بیتگ۔ باندات ءَ قرض زورگ ءِ پالیسی ءَ شفاف ءُ موثر جوڑ کنگ ءَ تپاک کنگ بوتگ۔ پرنس آغا عمر احمد زئی پوائنٹ آف آرڈر ءِ سرا وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ کہ سریاب ءِ دمگ ءَ ناروا لین ءِ لوڈ شیڈنگ برجاہیں، کیسکو ءِ عہدیدارانی ہلاپ ایکشن زورگ ءِ ضرورت نئیں۔ جاور ہال پہ زور ہراب کنگ بیگ ءَ اَنت، کمیٹی تشکیل دیگ بہ بیت۔ رحمت صالح بلوچ ءَ پوائنٹ آف آرڈر ءِ سرا وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ، گوادر ءِ مردم آپ ءِ واستہ تلوسگ ءَ اَنت۔ رحمت صالح بلوچ ءَ سروزیر بلوچستان ءَ چہ سوال کتگ کہ جیونی ءَ کدی آپ فراہم کنگ بیت۔ رحمت صالح بلوچ ءَ اے ہم گوشتگ، زوت وڑا اے جیڑہ ءِ گیشگیوار کنگ ءِ ضرورت اِنت۔ کلات ءَ زمین چنڈ مارگ بیتگ۔ زلزلہ پیما مرکز ءِ ردا زمین چنڈ ءِ زوراکی 3.6 ءُ جہلانکی 10 کلومیٹر ریکارڈ بیتگ۔ زمین چنڈ ءِ مرکز کلات ءَ چہ 180 کلومیٹر مشرق ءِ نیمگ ءَ بیتگ۔ جنگ بندی ءِ مذاکرات ءِ نیام ءَ اسرائیلی ارشانی رد برجاہ اِنت۔ اسرائیلی ارشاں 81 فلسطینی شہید بیتگ۔ رسانکدر رپورٹ ءِ ردا فلسطین ءَ اسرائیلی ارشانی تہا کمی نیتکگ۔ غزہ ءَ 51 مردم شہید بیتگ۔ بھارتی ریاست مہاراشٹر ءِ شہر ممبئی ءَ گیش ہور بیتگ۔ مئی ءِ ماہ ءَ ہور ءَ 107 سالی ریکارڈ پروشتگ۔ بھارتی میڈیا ءِ رپورٹ ءِ ردا بھارت ءَ مونسون ءِ بندات بیتگ۔ ممبئی ءَ گیش ہور ءِ سبب ءَ ریڈ الرٹ شنگ کنگ بیتگ۔ ممبئی ءَ ہور ءِ سبب ءَ نشیبی دمگ ءُ دگاں آپ اتکگ، جبکہ ٹریفک ءِ روانی اثرمند بوتگ۔